Sevin hem aslancık. Bir vakıt varmış, bir vakıt da yokmuş. Varmış maavi gözlü, sarı saçlı bir kızçaaz. Yaşamasına hep sevinsin deyni, ana-bobası onun adını Sevin koymuşlar. Varmış Sevinin bir dä kardaşçıı Demir. 4 yaşında kızçaazın akrannarı artık hepsi uşak başçasına gidärmiş. Sevinin anası da istärmiş vermää onu başçaya. Uşacık ailesinä, evinä pek baalıymış. O üzerä başçaya gitmää hiç istämäzmiş. Ama artık karar alınmış, başçaya gitmäk günü dä artık gelmiş. Sevin başçanın kapusuna yaklaştıynan çeketmiş aalamaa, inatlaşmaa. Oyun odasında uşaklar artık oynarmışlar, şımararmışlar. Sevin aalayarak girmiş oyun odasına da oturmuş skemneciinä. Biraz aalamış, susmuş, ama hep dürük hem küsülüymüş. Dudaklarını şişirmiş, kaş altından bakarmış uşaklara hem terbiyediciyä. Hiç kimsey dä denemäzmiş Sevinin bu halını. Bunun için kızçaaz taa da pek üfkelenmiş. Onu denesinnär deyni, yanında bulunan sarı aslan oyuncaa alıp masanın altına sıbıtmış. Erä düşän oyuncak başlamış aalamaa. Sevin denemiş da tez kalkıp almış kucaana sarı aslancıı. Ama oyuncaklar aalamêêr, düşünmüş kızçaaz da taa da pek islää oyuncaın gözlerinä bakmış. Aslancık doorudan da aalarmış. Sän kimsin? Ne oldu sana? Neçin aalêêrsın? Sormuş Sevin. Aslancık därdilär bana. Yalnızım, canım sıkılêr. Sän dä beni attın, küstürdün. Gücenik demiş aslancık. Vay, prost et beni, aslancık! Utanmış Sevin. Neçin yalnızsın? Bän dün geldim sizin başçaya. Şindiyä kadar oyuncak tükänindaydım. Orada pek çok dostlarım vardı. Hepsimiz bir büük sergendäydik. Dün beni sizin başçanıza aldılar. Dostlarımı, jırafayı hem ayıcıı da başka başçaya götürdülär. Burada hiç kimseyi tanımêêrım, küsülü cuvap vermiş aslancık. Bän dä evimi pek severim. Evdä anam, bobam, malim, dädum hem küçücük kardaşçıım var. Onnarı özleerim pek. Aalaşmaa çeketmiş kızçaaz. Sän avşama evinä dönecän. Özlediin insannarı görecän. Onnarlan avşam imeesini iyecän. Genä kendi döşeciindä uyuyacan. Bän sä burada kalacam gecä. Karannık odada, tüü sepetin içindä, demiş aslancık da çeketmiş genä aalamaa. Aalama, aalama. Bän yarın genä gelecäm başçaya da seninnän oynayacam. Sana masal annadacam. Bak, orada tavşamcık hem kirpicik var. İsteersin mi tanıştırayım seni? Sırıdarak teklif etmiş Sevin. Elbetki isteerim, demiş aslancık da onun üzündä gülüş peydalanmış. Bölä bütün gün Sevin oynamış aslancıklan, avşamneen dä darsımasın deyni tanıştırmış aslancıı başka oyuncaklarlan. Oynarkan kendisi dä tanışmış Denizlän, Emiliyaylan hem Danillän. Evä gidärkän Sevin pek şenmiş, çünkü pek gözäl hem faydalı bir gün geçirmiş. Bundan sora her gün Sevin büük sevinmeliklän sabaalän alatlarmış uşak başçasına. Çünkü onun dostu aslancık onu orada beklärmiş. Masalı okudu Güllü Karanfil, resimci Nikolay Kuru.